Ju ju bekkunore, ecche ei dol siji dinot, Mother Day, ma dinot ami ekko tomare dol Chakma hodadi hobidi sunibatte jer. Amar loge aji lage amar hobidi ligiye habiding Dangu Anil Kumar. Ami tare siso guri dagi, Semesuri adamottun, Chakma Autonomous District Council, ei Mizoram bugut. Ecche ei dol dinot se kobitabo te amare hoi jotte jabo. Mo nangan olode Sudhir, tor songe mui Lomigado adamottun. Te ecche se kobitabo ami ekku tattun sunite jabong. Mui ekke amar Anil babure hujuli gurim tar dol sajiye kobitabo ekka amare hoi suni do. Ju ju bekkunore, ecche 9 tarik May mas 2021. Ecche bennettun duri babongor Mother Day celebration-ot hi gurinei mamare ecche rin suji parim. Togene suk pelung, kobita onek din agedi duri legidung. Ecche ei kobitabo bana oye, bana onei nanan social media-t, WhatsApp-ot, Facebook-ot upload guri seyong. Hintu tobuyo il no more. Ecche Dangu Sudhir babu tokkinei ei kobitabo videography guribatte jai jukkole lammong. Kobitabor nangan obo Ma. Kobitabo no madebar agedi ei pittimi bugut jidukkun mile ma pala lonei pittimi buguttun udin oi jeyondoi, tarar udije aro jigun nahi bortomane ma saji agon, ar jigun nahi bobissodedi ma obakki, tarar udije bekkunore ju janang. Te kobitabo suni sei. O ma, tui ole mor ei jinghanir tidigan. Gumot tajei pale anyoj meye tor hottoman. 10 maj 10 din tor pedot tidi mor oye. Tui ole mor pottom alam songsar degeye. Ma guri dagile tore tor monan jai hudu. Tui juni no tele ma ong bana sudu. Ma bolosan songsarot nei hissu bol, tor bole ei pittimit mado din hadangor. Baba oye agaj mor, tui ole pittimi, tor bugut um guri hadangor jinghani. Sodor biri tole sele to sodoran bej, tor asirbade mado mui tore pattung dej. Lada hele pada hele bado dokke noi, tor gobaloi poromei tobuyo song noi. Di angulle heyegan ma tin angul gorei doj, gumot tajei sojjo gori bugulo habeyoj. Halik mado ikkunu tui pittimi bugut nei, nabolok takke pele jeyoj, hamei no henei. Somoi pede mado tui, tede hoyek din. Bugi agong to sidu mado jinghanir rin. Ecche dinnot tor udije gorong batti dan, danor pole lab goris sugor nirbanan. Ju ju bekkunore. Dhonyobad amar Dangu Anil Kumar Chakmare, je dol e ma dinot je kobitabo amare sunilogi, bari monot polo. Aja guri mui pittimi bugot jodokkani amar Chakma jat agon, Chakma ma bon agon, bekkune ei kobitabo mon dinei sunibek. Ei songsarot, pittimit olode ma bon dokke hono songsar hissu nei. Senotte Anil Kumar Chakmare mui bar bar amar Jinghani Production-ottun otali hospana ar dhonyobad gojangor, tar ei dol jai jugor gocche habiding golaloi amare ei kobitabo amar studio-tte amare suni para poidone. Senotte mui aro hujuli gurim, jara ei video bo seba, bekkune ei Jinghani Production channel-o amare like guri do, subscribe guri do, ebong share guri do. Jaito ami ittun ek dol dol hobidi, dol dol nach, dol dol mane hoda loi ami tomare aro next aji lomongi. Bekkunore pattu turu ju ju.